राघव मन्त्री पाखें झी थज्याःगु ज्याझ्वः। तसकं जिं उबलय् नं धयागु खः, सायद थज्याःगु ज्याझ्वः गुबलें नं मवनानि, छिपिं नं सायद थौं खः कि मखु मस्यू। थ्व ज्याझ्वः तसकं महत्त्वपूर्ण जिगु लागि। वय्कःपिन्त हाकनं छकः यक्व सुभाय् बी थ्व अर्गनाइजेसन ब्यूगुलिं। छाय्धाःसा झी डिफ्रेन्ट विचारधारा दुपिं, डिफ्रेन्ट वाक अफ लाइफय् मनूत छथाय् च्वनाः झी नेवाःया विषयय् च्यूताः कयाः झी थौं मुंवयाच्वनागु दु। व मुंकेत ह्वःताः चूलाकादीगु वय्कःपिन्सं खः। उकिं वय्कःपिन्त छकः लापा थानाः सुभाय् देछाये मानि थें, सकसिनं छकः ताली थानाबीकि। थुकिं झीगु भाषाया नं खँ वल, संस्कृतिया नं खँ वल, सम्पदाया नं खँ वल, राजनीतिया नं खँ वल, झीगु नेवाः इस्युत यक्व दु, आः झी थन सडक विस्तारया नं खँ वल, हरेक थीथी खँ वयाच्वंगु दु। थ्व दक्व इस्युत नेवाः इस्युज खः। थ्व नेवाः इस्यु झीसं आः हे समाधान मयाःसा, याये कुतः मयाः धाःसा, झी नेवाः धइगु सायद तना तना वने फु। थ्व लिपा चाहिँ झीसं व समाधान यायेत तसकं हे थाकुइ नं फु। हलिं नेवाः दबूया आः छिकपिन्सं सिल, जिं थ्व धायेगु कि मधायेगु नं जिं मस्यू। ज्या यायेमाःगु चिज यक्व हे दु। आः झीगु भद्र सहमति कथं दँत्या जक ज्या यायेगु कार्यकाल दु। उलिया भित्र जिं गुलि याये फइ, गुलि याये फइ मखु ला जिं धाये फइ मखु। तर झीगु क्षमतां भ्यावे जूतले, झीगु कार्यकाल दतले जिं अवश्य नं नेवाः इस्युत न्ह्यःने यंकेगु जिं कुतः याये। थ्व नेवाः मुद्दाया बारे, इस्युजया बारे चाहिँ आः झीसं यक्व हे खँ प्याहां वःगु दु। थथे तःधंगु हे तसकं मयासें हे मगाःगु फुक चिज थुलि चाहिँ झी हलिं नेवाःया कचा दुथाय् अथवा झीगु कनेक्सन दुथाय् तक थुलि खास हे धायेगु खःसा झीसं अन्तर्राष्ट्रियकरण यायेगु लागि जिमिसं चाहिँ अवश्य नं कुतः याये। व यायेत छगू चिज छिकपिन्त जिं इनाप नं याये। झी विदेशय् च्वनाः न्युज ब्वनाच्वने, फेसबुकय् स्वयाच्वनेगु जुइ। छुं पत्रपत्रिकाय् वःगु न्युजत स्वयाच्वनेगु जुइ। व फ्याक्ट खः मखु धइगु जिमिसं भेरिफाई नं यायेत ई मदयाच्वनेगु जुइ। नेपालय् झी नेवाःतय्त जुयाच्वंगु समस्याया छिकपिन्सं भिंक फ्याक्ट्सत कनादिल धाःसा अवश्य नं जिं छितः वचन बी। जिं लच्छिया भित्रय् छिकपिन्सं व मुद्दाया बारे छु झीसं इस्यु पहिला न्ह्यःने तयेमाः, जिं युएस कंग्रेसय् इलय् तये यंके। तर फ्याक्ट्सत छिकपिन्सं प्रोभाइड यानादिसँ। बिना फ्याक्ट्स झीसं मुद्दा न्ह्यःने तयेबलय् झीत मूर्ख याना हइ। उकिं झीसं थन जुयाच्वंगु समस्याया चाहिँ फ्याक्ट्सत प्रोभाइड यानादिसँ। जिं छितः वचन बी, लच्छिया भित्रय् जिं कुतः याये। अथवा भाषाया ख्यलय् नं झीसं उखुन्हु यक्व नवाये धुंकूगु खः। भाषा झी तसकं ग्यानापुसे च्वनाच्वंगु दु। झीगु उखुन्हु जूगु ज्याझ्वलय् नं किनोट स्पिकर भाजुं नवानादीगु खः। थन येँय् ला जम्मा 1,85,000 जक नेवाःत नेवाः खँ ल्हाइपिं दनि। थ्व ला झीगु लागि नं छगू तःधंगु हे समस्याया विषय जुयाच्वंगु दु, चुनौतीया विषय जुयाच्वंगु दु। उकियात झीसं गय् यानाः म्वाकातये, भाषा गय् यानाः म्वाकातये। थुकिया लागि हलिं नेवाः नं न्हापांनिसें हे कुतः यानाच्वंगु खः। तर कुतः जक यानां मगाः, छिकपिन्सं स्यू, हलिं नेवाः दबू नकतिनि 8 दँ जक दु। आर्थिक रूपय् तसकं कमजोर तिनि, नांया हिसाबय् चाहिँ थ्व हलिं नेवाः तसकं तःधं। थ्व संस्था जक तःधनां गाइ मखु। छुं नं चिज यायेत झीत आर्थिक झीगु मुटु, जुन झीगु शरीर चले यायेत, ल्हाःतुति तक चले यायेत झीगु मुटु माः थें, र आर्थिक माः, आर्थिक बमलाःसा छुं चिज नं याये फइ मखु। उकिं छिकपिन्त नं इनाप याये। थ्व विदेशय् च्वंपिं जक संस्था मखु, जिं उखुन्हु धयागु खः। हलिं न्यंक च्वंपिं नेवाःतय् संस्था जूगुलिं थ्व विदेशय् च्वंपिं जक धकाः थ्व संस्था चले यायेमाःगु जरुरत मदु। नेपालय् च्वंपिं पाखें जिमिसं यक्व ग्वाहालि दइगु भलसा कयाच्वना, छिकपिन्सं फुक्कं आर्थिक फुसा आर्थिक, यदि छुं आइडियाजत बी फुसा, सजेसनत बी फुसा, व नं जिमिसं वेलकम याये। व जिमिसं त छिकपिनि पाखें यक्व यक्व भलसा काये, ग्वाहालिया लागि। अथे हे संस्कृतिया लागि त, तजिलजि धायेमाः, विदेशय् नं व्यापक रूपय् जुयाच्वंगु दु। उकी नं जिमिसं राइट तरिकां यायेगु लँय् चाहिँ जिमिसं हलिं नेवाःतय्गु नं रोल म्हिताच्वनागु दु, व म्हिता हे वनेगु दु। नेपालं पिने छिकपिन्सं खनाच्वंगु दु, जिं न्हाचः निता काइँजं नं धयादिल, झीगु येँयाः पुन्हि निसें यक्व ज्याझ्वःत थीथी देशय् तःजिक न्यनाच्वंगु दु। उकिया चाहिँ झीत उलि समस्या जुइ थें मच्वं, तर भाषाया चाहिँ तसकं समस्या दु। छिकपिन्त छगू जिं चिकीधंगु खँ आः कनाबी, कने मास्ति वल। उखुन्हु जि लास्ट अगस्टय् नेपालय् वयेबलय् जिमि काय् व काय्‌या पासा नं जिं नाप ब्वनागु। काय् ला अमेरिकन सिटिजन खः, तर श्रेष्ठ उ पासपोर्टय्। अले जि, तर जि लाय्‌कू, स्वयम्भू, हरेक थीथी थासय् जि न्हय्‌गू हेरिटेज साइट, वास्तवय् जि व 3 हप्ताया भित्र गुंगू हेरिटेज साइट, युनेस्को हेरिटेज साइट चाःहीका जिं। अन पासायाके धिबा काल, काय्‌याके धिबा मकाः, पशुपति चाःहीका, पशुपति चाःहिलाः वयाः लिपा मेन गेटय् वने त्यनाबलय् पुलिसं रोके यात। वय्‌कःयात नं पास माल धकाः, अले व जिमि काय् खः, नेपाली, श्रेष्ठ धकाः। त्यसो भए उहाँले नेपाली भाषा बोल्नुहुन्छ? बोल्दैन, ऊ अमेरिकामा जन्मेको हो। तपाईँले नेपालीमा कुरा गर्नुहोस्, नेपाल भाषामा कुरा गर्नुहोस्, उसले नेपाल भाषा बोल्छ भनेँ। हामीले नेपाल भाषा आउँदैन। तपाईँले सिक्नु पर्‍यो, यो हाम्रो हेलो? तपाईँले हाम्रो ठाउँमा आएर हामीलाई हाम्रो भाषा बोल्न पाउँदैन भन्नुभएको। तपाईँले सिक्नुहोस् हाम्रो लोकल भाषा। ए, जवाफ बिया, अले भतिचा च्वनाः जि ल्याहां वया। झीगु थासय् झीत आःतक नं भाषाया लागि दमन वयाच्वंगु दु। छिकपिन्सं थुके वला, झीत ला विदेशय् च्वनाच्वंगु का, राजेश दाइयात ला न्हाचः वय्‌कः 27 दँ अन विदेशय् अमेरिका च्वनादी धुंकल। जि अमेरिकाय् 25 दँ दत का, अमेरिका वने न्ह्यः नं जि 6 दँ ताइवानय् च्वनागु दु नि, 31 दँ दये धुंकल। भाषाया लागि जिमिसं कुतः याना च्वनागु दु। छिकपिनि न्ह्यःने सःसा मसःसा त नेपाल भाषा खँ ल्हाः वयाच्वनागु दु। थुकिया जिम्मा छिकपिन्सं खः। मजू मगाः छुं दुसा छिकपिन्सं जिमित करेक्ट यानादिसँ। हलिं नेवाःया च्वने ज्याझ्वः यक्व हे दु। व झन झन थपय् जुया वइच्वंगु दु। छाय्‌धाःसा मनू गुलि गुलि तःधिकः जुया वल, उलि उलि हे इमित नं झायागु भार नं थपय् जुया वइगु थें च्वं। उकिया च्वने आः झी थ्व हलिं नेवाः नं 8 दँ दये धुंकल, 8 दँया भेटी धुंकल, यक्व चिज हे नेपाल च्वंपिं झी दाजुकिजापिं पाखें च्वने हलिं नेवाः छु याइ ला धकाः यक्व आशा यानादीगु दु। खः, जिमिसं थन याये मफु दु। तर छिकपिन्सं व छगू नं सोचे यानादिसँ कि जिं नकतिनि धाये नं हलिं नेवाः नकतिनि जन्मे जूगु खः। हलिं नेवाः जिमित छु याये फइ मखु। हलिं नेवाःयात ज्यायात जिमिसं छु याये फइ, व नं छकः सोचे यानादिसँ। अन्यथा कयादी मते थुके। छाय्‌धाःसा थ्व हलिं नेवाः दबू जिं धायाच्वना थें, न्हाचः धाइ थें, थ्व विदेशय् च्वंपिं जक संस्था मखु। न्हिं न्हय्‌म्ह बुझातय् जक संस्था मखु, थ्व झीगु, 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 सकसिगु, झी सकल नेवाःतय्‌गु थ्व संस्था खः। थ्व हलिं नेवाः नं आः छिकपिन्सं उखुन्हु नं यक्व न्यनादी धुंकल, सायद पत्र पत्रिकाय् नं स्वयादी धुंकल जुइ, रेडियो, टिभीय् नं स्वयादी धुंकल जुइ। खास झी नेवाःत मिले मजूगुलिं, मिले जुइ मफुगुलिं झीत थ्व हरेक समस्यात वइच्वंगु खः। आः छगू न्हूगु हे ह्यूपाः। झी पदय् छगू छु जुयाच्वंगु जिं खनाच्वना, माइन्ड यानादिसँ। झी नेवाःत आः पद ला त्याके छ्वइ, घर ला काःगु जुल। तर च्वय् थ्यनीबलय् झीसं ला दक्व छु हे ल्वःमनी जुयाच्वन। झी नेवाः धकाः हे म्हमस्यू जुयाच्वन अन च्वय् थ्यनीबलय्। मखु ला? राजनीतिइ थ्यंकेमाःगु ला धयाच्वंगु दु, राजनीतिइ च्वय् जक थ्यनाच्वंगु दु, तर च्वय् थ्यनीबलय् दक्व चिज हे ल्वःमनी। थःगु थःगु स्वार्थ जक भावना जुयाच्वन। व स्वार्थ भावना त्वःतादीगु इनाप यानाच्वना जिं छिकपिन्त। झी न्ह्यागु हे पोलिटिकल पार्टी जुइमाः, च्वय् थ्यनीबलय् झी नेवाःतय्‌त 250 वर्ष उखुन्हु शाहं झी नेपाल काःसांनिसें झीत थन सप्रेसन यानाच्वंगु छिकपिन्त याद दु जुइ, छिकपिन्त व ल्वःमंकादी मज्यू। आः थुके झीत क्वत्यलाः तःगु दु। सामाजिक हिसाबं झीसं यानाच्वनागु उन्ना झीगु जात्रा पर्वत दक्व छता छता नं नां सुद्धा हिला धुंकल। आः नकतिनि कन्हय् जुइच्वंगु दु पाहांचह्रे, छु जुल आः? घोडा जात्रा। झीगु जात्रायात पाहांचह्रेयात थन घोडा जात्रा याये धुंकल। येँया पुन्हियात थन इन्द्र जात्रा याये धुंकल। थ्व खँत यक्व दु, छिकपिन्सं दक्वसिनं स्यू। तर झीगु थासय् वये, झीगु हे न्हापांनिसें जुयाच्वंगु फेर याके, झी पदय् च्वनाः स्वये च्वने लायक जुइ कि मजू? जुइ कि मजू? उकिया लागि नेवाः झी राजनीतिलय् च्वनादीपिं सकल पदाधिकारीपिं, दाजुकिजा, तःकेहेँपिन्त छगू इनाप यानाच्वना। छिकपिं झीगु थ्व नेवाःया अस्तित्व स्यंकेगु ज्या जूबलय् छिकपिं छप्पँ छधी दियाः उके भोइस तयादीमाः। उकेत जिमिसं विदेशय् च्वनाः याये फुगु चिज अवश्य नं कुतः याये। अले आः झी थुके यक्व खँ जुयाच्वंगु दु, हरिप्रभा ततां न्हाचः धयादिल, मिस्त नं तयेमाः, अवश्य नं जुइ, जिं उखुन्हु नं धयागु दु, झीगु कन्स्टिट्युसनय् 25 प्रतिशत ला मिस्त तये धकाः तयातःगु, उके तये तःगु दु। थुके यक्व यानागु खः न्हापा नं जिमिसं, अनफर्चुनेटली जिमिसं थन झी तःकेहेँपिन्त थन दुत हये मफुत। उके छिकपिनिगु ग्वाहालि दत धाःसा जिमिसं अवश्य नं तये जुइ। 25 प्रतिशत मखु, 50 प्रतिशत, 60 प्रतिशत तयेत जिमिसं तयार जुइ। अले अथे मेगु खँ जू, झी छगू युवा सञ्चालन यायेगु। झी दु, पुचः पुचः जु, सुमन साय्मि जु, तसकं च्वछाये बहःगु ज्या यानाच्वनादीगु दु, सडक विस्तारया बारे। अले अथे थें नेपाल मण्डल ग्रुप धकाः दु, थीथी ग्रुपत दु, सेभ नेपाल भ्याली दु जुइ, यक्व ग्रुपत दु। तर व ग्रुपं अलग अलग ज्या यायेगु सट्टा झी छप्पँ छधी ज्या याःसा अझ इफेक्टिभ जुइ खः कि? व जुयाच्वंगु दु थें च्वं, तर गुलि जुइमाः उलि मजू खः कि? लास्ट इयर झीसं थन वनाः पीस प्रोटेस्ट याः वनाबलय् ला झीसं नेपाल मण्डल ग्रुप, सडक विस्तार, सेभ नेपाल भ्याली धकाः यानागु खः। रक्षा मन्त्रालयं झीत चिठी याःबलय् सुं सुं नामय् छकः छगू पत्रलय् थ्व स्वंगू संस्थाया नामय् वःगु खः। अनफर्चुनेटली जि ला गमलय् कार्यक्रमय् वनेमाः, अले मिटिङय् वने मखं। सुमन साय्मि जु अन झायादीगु जिं न्यना। अथे हे झीत हलिं नेवाःया रिप्रेजेन्ट यायेत सुबेश लाकार जु झायादीगु खः। वय्कःपिन्सं जानकारी बियादीगु कथं झीगु भोइस अवश्य नं सरकारया न्हाय्पनय् थ्यंगु जुइ। न्हापा झीगु हेरिटेज साइट्सत, हिस्टोरिकल इम्पोर्टेन्ट साइटत नं लाकेगु दुगुलिं व मिटिङय् वय्कःपिन्सं अभ्वाइड याये धकाः धाल धकाः न्हाय्पनय् थ्यन। खः मखु सुमन जुं नं स्यू जुइ। अले मुआब्जाया बारे, भूमि विवादया मुआब्जा नं बढे यानाबी धकाः धाल धयागु जिं न्यना। जि वना मखु, सुमन साय्मि जु वन, छगू झीगु भोइस अन थ्यंगु खः ला धकाः जिं ताय्काच्वना। झी हलिं नेवाः दबू अमेरिका अर्गनाइजेसन डाइरेक्टली पोलिटिक्स। झीगु पाखें डाइरेक्टली उके यो अत्याचारया विरुद्धय् वनेत झी पोलिटिक्स यायेगु। व झीसं अवश्य नं उकेत सपोर्ट यायेगु जुइ। अझ दादा, मेगु छता छु नं धायेमास्ति वः धाःसा, जिमि पासा थन न्युयोर्कं झायादीम्ह समीर महर्जन जु। झीपिं न्हिं न्हिं थाय् खँ जुयाच्वनी। न्हिं न्हिं धायेगु सिबें नं हप्ताय् छकथाय् खँ जुयाच्वनी। जिमिसं यक्व चिन्ता कयाच्वनागु दु। नेवाःत युथ तक नं झीसं आः इन्भल्भ यायेत छगू न्हूगु पार्टी झीसं सुरु यायेगु खः कि। नेवाःया लागि। जिं न्हापा नेवाः न्ह्यलुवापिन्त नं यक्वसिया नां काये मखु जिं। निदँ स्वदँ न्ह्यः लिसे न्ह्यः जिं धयागु दु। झी नेवाःत यक्व हे राजनीतिलय् दु। तर अप्वःसिनं चाहिँ थःगु पार्टीया स्वयाच्वनादीगु दु थें च्वं। थःगु स्वार्थया लागि स्वयाच्वनादीगु दु थें च्वं। सरी, जिं थ्व धायेमाःगु चिज। छिकपिन्सं न्ह्यागु हे विदेशय् वनेबलय् छु मखु। मला, उ जितः जक पंगः ति मखु। जिं न्हापा नं धायेगु खः। नेवालय्, नेवाःया इस्यु न्ह्यःने यंकेत न्हापाया व क्लब तर मिले मजू धुंकल आः। झीसं न्हूपिं डाइनामिक लिडर्स न्ह्यःने तये माल। जुन कि वय्कलं सकसिगु खँ न्यने फुम्ह, सकसिगु खँ न्यने निम्बलि स्वार्थ भावना मयासें नेवाःया इस्युया लागि ल्वाइपिं मनूतय्‌त झीसं न्ह्यःने खनेमाःगु। छिकपिं सपोर्ट, थुकी सहमति दुसा छकः ताली थानादिसँ। छाय्‌धाःसा झी नेवाःत राजनीतिक ख्यलय् नं यक्व यक्व लिउने लाये धुंकल। र दक्वसिनं धयाच्वनागु दु, झी राजनीतिइ स्वये मस्वंगुलिं हे झीगु भाषा, झीगु अधिकार काये मफुगु। न्ह्याबलें व हे व हे मनूतय्‌सं जक फोर्स यानाच्वनीगु झीसं झी च्वय् थ्यनी कि मथ्यनी, व ह्यूपाः हये फइ कि मफइ, व ह्यूपाः हयेमाःगु धयाच्वने फुगु मदु। वयात छु माल, छु याये माल झीसं? न्हूपिं मनूत न्ह्यःने हये माल। उकिं थ्व हलिं नेवाःया खँ, थन राजनीतिक खँ वइच्वंगु दु। राजनीतिक सिलसिला वःगुलिं झीगु हक अधिकारया झी खँ वइच्वंगुलिं थ्व झीसं न्ह्यथनेमाःगु खः। हलिं नेवाः याये फुगु चिज, नेवाःया हित हकया लागि याये फुगु चिज अवश्य नं यायेत कुतः याइ। थ्व धाःसा थ्व बचं बियु यक्व तःधंगु चिज खः, जिं न्हाचः धयाम्ह व आर्थिक रूपं नं झी तसकं कमजोर खनी। झीसं थन झी च्वनाच्वनागु देशय् हक अधिकारया लागि न्ह्याः नं न्ह्याः थकी गन मिलय् खः। थ्व दाजुं न्ह्यथनाब्यूगु खः। नरेश ताम्राकारजुं न्ह्यः अन देय् दबुलिइ लसकुस यायेगु ज्याझ्वलय् न्ह्यथनाब्यूगु खः, अन्तर्राष्ट्रियकरण यायेमाल। छिकपिन्सं चाहिँ प्यम्ह जक जुइमा, छिकपिं च्वनादीगु थाय् नेवाःया व अत्याचारया दमनय् छिकपिं प्रोटेस्ट यायेमाल, व चाहिँ आः जुइ। जिमिसं गन गन तुं न्हाचः जिं धाःथें जिके दु थासय् जिमिसं व चाहिँ यायेत अवश्य नं पहल या। छिकपिन्सं जिमित जानकारी बियादिसँ, छु छु चिज जक पहिला न्ह्यःने यंकेगु खः व बियादिसँ। इमित प्रायोरिटी बियाः जिमिसं अवश्य नं याये जुइ। आः थ्व खँ अप्वः नं जिं विभिन्न जक काये धुंकल, झन्डै 15-20 मिनेट काये माःथाय् खः। थ्व हलिं नेवाः दबूया स्वंगूगु तःमुंज्या खः, स्वनिगलय् वयाः याये दत, झीगु आदिवासीतय्‌गु आदिभूमि वयाः थन च्वंपिं छिकपिं सकसिनं ग्वाहालि यानाः थ्व तःजिक हने दत, तःजिक क्वचाल। झीगु अथे थें निगूगु हलिं नेवाः न्हि, नेवाः डे, अर्थात् वर्ल्ड नेवाः डे धकाः झीसं लास्ट इयर सुरु यानागु, व नं झीसं नेवाः जुयाः गर्व ताय्‌केत हलिं च्वंपिं नेवाःतय्‌त छथाय् छप्पँ छधी यायेगु लागि खः। अथे झीसं चाहिँ हलिंय् झीगु थ्व नेवाःतय्‌सं यक्व कन्ट्रिब्युसन यानातःगुलिं उकियात नं झीसं एप्रिसिएट यायेत प्लस अवेरनेस यायेत, झीगु कन्ट्रिब्युसनया छगू अवेरनेस यायेत। नेवाः जक मखु, नन-नेवाःतय्‌त नं झीसं थुइकेमाःगु दु धकाः अवेरनेस यायेत झीसं सुरु यानागु जुल। धाये यक्व दु, थन मेगु नं ई ला यक्व वने धुंकल। लिपा झी थ्व मिटिङ सिधयेकाः थन अफिसियल प्रोग्राम सिधयेकाः सुं छुं न्ह्यसः दुसा गय् नं छिकपिन्सं झी मिले जुयाः ज्या याये फइ, स्वापू तयादी फइ। छिकपिन्सं वर्ल्ड नेवाः अर्गनाइजेसनया वेबसाइटय् तयाः जिमित स्वापू तयादी फइ। अथे थें वर्ल्ड नेवाः अर्गनाइजेसनया फेसबुकय् वर्ल्ड नेवाः अर्गनाइजेसन धकाः दु, उकी झायाः नं जिमित स्वापू तयादी फइ। झीसं चाहिँ आः थ्व हलिं नेवालं जक छु याइ धइगु मखु, छिगु नं छुं उकी कन्ट्रिब्युसन दुसा अवश्य नं हलिं नेवालं छु याइ। यदि छिगु छुं नं कन्ट्रिब्युसन मन्त धाःसा हलिं नेवालं जक छुं याये फइ मखु। जिं उलि हे धाये, यक्व नवानाच्वने मखुत। हानं थ्व नेवाः जागरण मञ्च, सुजित जु, यक्व यक्व दुनुगलंनिसें सुभाय् देछासें सकल थन झायादीपिं भाजु मय्‌जुपिन्त सुभाय् देछासें जिगु न्वचु थन हे क्वचाय्‌के, आशा याये, भलसा काये, छिकपिनिगु हलिं नेवालय् नं अवश्य नं इन्भल्भमेन्ट दइ धकाः। सुभाय्। न्हून्हूगु भिडियो छिथाय् तक थ्यंकेगु निंतिं नेवाः युट्युब च्यानल सब्स्क्राइब यानादिसँ। सब्स्क्राइबया ह्याउँगु बटन क्लिक यानादिसँ, अले वया हे नापं च्वंगु गं नं क्लिक याये ल्वःमंकादी मते न्हा। नेवाः युट्युब च्यानल झी सकसिगु नं मंकाः युट्युब। सुभाय्।